Kwezi wanamama Islamu ya Komor, hezi ntsanantsa za hulemengu mlio, nganimbushiriyoni bahati ndjema ya hairi, na unono mwema wa hairi, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu namnikeni isho mwaroshea, hanyu ntsi pia, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Inu video ya pvili, usiku wa leo inu, ni hao pvanu, hoka ngamina siu, ngamina siu, ngamina tungu, ngamina tungu, heze ndrongoo zilo Facebook, rangu djana uhondra leo, zahusu wananyasi, mafundi watru, walao harumwa entsi ya Komor, walaho Ngazidjani, wananyasi waili sa wanu, wala harumwa midji mili mihuu mitukufu, ze ndrongoo ikao ndo zilio e makati rilo nayo yanu. Na nde zahusu Fahardine Said, yalao harumwa le djidji la Ikoni Djabal, ne mwananyasi Yunusa Abdul Baki, yalao harumwa le djidji la Mbeni Minara. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Eba ngaridjo ka hamba dje bo wa Komor? Eba ngaridjo ka hamba dje ze ndrongoo zilo harumwa Facebook? Rangu juzi uhondra djana uhondra leo, e mafundi wanu, wanazioni wa dini wanu, walo harumwa Facebook, watsingo faizi hana, zaibu ikao ndizo walo nizo, oharumwa ilimu ikao ndo wenda wasoma Egypte. Eba ngaridjo ka hamba dje bo wa Komor? Tsi haki, tsi haki, tsi haki. Yunusa Abdul Bak, djuwa ndo ka we mndru wazalwa ni walemengu, walelwa ni walemengu, wala harumwa mdji mhuu mtukufu wa dini udjulwao oharumwa dunia kamili. Fahardine Said, ngamubushiro bahati ndjema hairi nuone sokaya, ula harumwa mdji mhuu mtukufu, na Ikoni Djabal, huzalwa ni wandru watukufu, hulelesheha na wandru watukufu. Tsi haki za ndrongoo ikao ndo zipvirao hosoni mwaho, ndawe ne mwananyaho Yunusa Abdul Bak, na Fahardine Saidi, wo waili wala harumwa midji mili mitukufu ni dhuri. Aibu, aibu, aibu. E dunia ngomfaizo ni nyo waili, ze ndrongoo ikao ndo mlo nizo, mzambao yapvo, ha mdzima ha mdzima. Mwana una mshe hangu, mama Walid, bahati ndjema ngamubushiriyo, ndawe ne mtukufu wahaho, insha Allahu Taala. Partage video inu. Na mkera zikwezi. Pvanu mndru mhuu, yetso ka kangala madja. Leo eka Fahardine Saidi, hapvumbua mtukufu wahe Komor, na a docteur wahatru, hapvumbua, hapvumbua nayi, hapvumbua ndro, yo nde hali ya mndru mhuu. Bahi na mkera zikwezi. Na mkera zikwezi. Ze ndrongoo zinu mrentsi, ba ngazirisao. Eka leo Abdul Hakim Mohamed Shakir hapvumbulwa nayi, yo nde hali ya mndru mhuu. Yatso pvumbulwa nayi. Bahi na mrentsi kwezi. Amina Mohamed Swalihi, bahati ndjema ngamubushiriyo, ba rangu na hadja ndja shindo hona harumwa ze nyendo zinu. Bahi, na mrentsi kwezi bo Fahardine Said, na Yunusa Abdul Bak, ba ze ndrongoo zi ngarisao, holiho nyi wandru mwenda mwaka usoma pvadzima, holiho wandru nyi, ndo wandru mlo ne marengwe ya dini, oharumwa Farantsa, itsodja leo, mdjende sa nayi, oharumwa Facebook, ba ngazirisao. Pvanu eka a docteur Abdul Hakim Mohamed Shakir hapvumbulwa. Reka hapvumbulwa ndro, reka hapvumbulwa nayi. Yo nde hali ya mndru mhuu, yo nde hali ya mndru yasoma. Yo kapvatsi mndru tsudjuo ka Abdul Hakim Mohamed Shakir, wo kapvatsi amanda ye ho Ngazidjani. E doctorat hahe yesoma. Ngapvo asoma, she ilimu yahahe, ketsina mdru wa harumwa masiwa Komoro. Bahi kwezi namrentsi ze ndrongoo zinu. Mrentsi ze ndrongoo zinu. Bo Fahardine Said, na Yunusa Abdul Baki. Mla midji mili mitukufu. E dunia ngwatsungu mwaibuni nyo waili. Mwende mwaka usoma hapva djimeni mdru adja yakantsi efezo he mwananya. Tsi haki, tsi haki za ndrongoo mwambao. Kairi wanu wambwa kwadjasoma, rahani mwambwa msomo, mdru yapvo, eni mdru atsukufeze he mwananya. Wanu, Fahardine leo tsi ndo handani, Abdul Hakimu yalapviziwao, ihapvo handa. Omsomo wahe ngonuo, iharende, katsuhule katsuhunwa. Bahi kwezi, watukufu. Fahardine na Yunusa Abdul Baki. Ngazirisao, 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 ngazirisao. Kairi sira mwaka ridjasome shiarabu, rahani mwambwa mwende msomo Egypte, nganyi yapvo ngamtsugo fezi hana. Na mdru wazo ka mdru mhuu, yetso ka kangala madja. Eka leo Fahardine Said havumbwa nayi, havumbwa a docteur, kutoka pvo handa, elimu yahe katsinayo. Ngapvo mdru tsudjuo ka Abdul Hakimu hasomo, rahana wandru wantsi. Yunusa, stehi omdji walaya, stehi o mbaba haho na mdzadze haho pvanu waliyo, walo harumwa mbepvo. Wastehi kwezi, wastehi kwezi, Yunusa Abdul Baki. Stehi le djidji la Mbeni walaya. Fahardine Said, huzalwa ni wandru hula mdjini, stehi omdji wa Ikoni Djabal. Ili pvatsudjo dja pvaka problème yahe midji yatru yoyo mili, ba yo midji mili mitukufu, ngapvo ezima djime wandru wa Ikoni walola Mbeni, ngapvo wa Mbeni walola Ikoni. Mtsidjo mritsongeza, mritsongeza problème yahe midji yoyo mili, basi Ikoni na Mbeni katsina problème. Na mkaye radhi kwezi, nyi mafundi mwahapvo mlapvizanao, mstope ndrongoo pvanga zirisao. E dunia ngao mwishiliyaoni, e dunia ngao mwishiliyaoni. Na mkaye radhi, mrentsi Abdul Hakim Mohamed Shakir tranquille. Mrentsi yo mdjini wa Ikoni tranquille. Mrentsi yo mdji wa Mbeni tranquille. Eni mdru yende yasoma, yetsodja pvo hadjifeze, pvanga zirisao kwezi. Kairi sira tsusoma, rahani mwambwa mwende msomo, eni mdru atsugo amba diplôme, amba diplôme, diplôme, ole djau, ole djau. La, la, katsi twabiya ndjema, tsi twabiya ndjema. Pvanu, ze duo ikao ndo mwaombea Azali Assoumani zimshindini, zimparisani. Kapvatsi ono keyo aibu. Msamlemea na Azali, pvo yamlembezani, apva kapvatsi na zo hamba, ngapvatsi ngodjifezehi. Aibu, aibu, aibu. Kadjaparo na ndru wasoma shizungu, wahapva nwe ndru adjo amba ngamina diplôme, tsunu baccalauréat, tsunu licence, e katsi ndo wa shiarabu wanu. Nde mafundi ya shiarabu ndo tsugo djifeze hiyana harumwa ze Facebook. Daima, daima. She za leo, za Fahardine na Yunus Abdul Baki, tsi haki. Ngamreno so haya. Ngamreno so haya. Na pvo mdru kamdjodja harumwa ze shuhuli tukufu za wana hatru, mritole aya, mritole sifa za darasa. Apvo ngamono so alamambi hosoni mwa wana hatru. Apvo ngamono so alamambi hosoni mwe dunia, ne marengo mkauniyo rengoleya, uka kamtsu stahiki dhwamana djizo mkenizo. Hoka twabiya djizo nganyinizo, na mretse midji yatru tranquille, omdji wa Ikoni Djabal, no mdji wa Mbeni mtukufu Djabal, ba Ikoni walola Mbeni, Mbeni walola Ikoni, mtsudjodja mritsongeza problème. Kwezi, kwezi mtukufu Fardine Said, kwezi, kwezi mtukufu Yunus Abdul Baki, na mkalime dingosi ba ngazirisao, ngazirisao, wandru ngomtseshaoni, wandru ngomtseshaoni, mretse midji yatru tranquille. Tsidjo tsengezwa pvarido, msisi nkodo ya midji. Mwana maversema, bahati ndjema, na partage video iyo. Mwanama Mohamed Ismail, na partage video iyo. Ngazirisawo mafundi wamba wasomo, wende Egypte nde wasomo, eni mndru adje kutowo ze twabiya zahahe harumwa Facebook. Tsi haki, tsi haki. Abdul Hakim Mohamed Shakir, mtukufu wahe Ngazidja, wahe masiwa ya Komori kamili, namumletse tranquille. Ba hena mndru mhuu yetsoka kangala madja. Mtsiketsi apvo mdo mswafihi, na mdjivumbwe wanyi, mretse midji hatru tranquille. Eka nganyi na ndrongo zo fanya, mdjivumbwe wanyi, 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 wanyi. Ba zo tsi ndjema, zo tsi haki, zo tsi haki. Lutfi Abdul Bak, Abdul Wahab, Msabuha, bahati ndjema, tsi waswili usiku wa juzi, e ya howa. Tsi haki mwana maversema, ze twabiya zilo ni mafundi wa dini wanu. Ha? Heni de baila wao, hena mfumo, yotsonda nda wanu wasome dini. Leo ndola hebi zahabu, leo ndola olebi mapesa, leo ndola harenge mwanamshe, leo ndola haparisana mwanamshe, idje lelo. Abdul Hakim Mohamed Shakiri, yakadjumo tsovumbulwa, ezi zahada humina, ha wakati kao hena mndru mhuu yatsovumbulwa nayi, awavumbulwa ndro. Yo nde hali, bahi kwezi, Fahardine Said na Yunusa Abdul Bak, na mkaye radhi, mretse Abdul Hakim Mohamed Shakir tranquille. Mretse mdji wa Ikoni tranquille. Mretse mdjini wa Mbeni ya Mahame tranquille. Tsidjodje mritsongeza baya. Mbeni Ikoni wo pvadzima. Ba tsi haki. Kanganyina ndrongo na mwende République. Mwende mwawane apvo, mrenzi mndru harumwa ze Facebook. Ba tsi haki. Na homa dunga mdjodja harumwa ze shuhuli zahe wana hatru mtowe ze aya za dini zanyu izo yapvo. Kaitsonesoka, nyo waili ngapvo yasoma ndrongo yo. Hoka yo tsi nde hali ya dhwamana yasoma. Katsoha Facebook yado swafihe mwananya. Mdja apvo nganyi nyo waili, nganyi djumo swafiha ne mwana, enuku swafihe mwananya. Tsi haki. Na mi so mi hizo namba pvanu ba, mi tsi mndru oyo, waniliya ola, unanileya ola. Ngamtso wareme re mu Mbeni, re mu Ikoni. Hoka tsi haki, wandru wanazioni mafundi wenda wasoma dini, walo Facebook wandru tsi ngo swafihe mwananya. Na mriretse tranquille, mretse midji yatru tranquille. Eni djodjibu izo nambao ndjemi tsudjodjibiwa na tsone zo maslaha. Sha mi mi so amba haki. Bahi na mkeradhi kwezi. Bo mafundi wa dini. Rilimiwa nanyi. Apvo tsi amba Fahardine wa Saidi na Yunus Abdul Baki bahi. Hawo ntsi piya. Hena mfumo msadjadja wa dega. Wandru wenda wasoma Egypte wahadja, na wakati kao ze diplôme zahawo, katsodjulwa mbapvi hanu, katsoringwa hena mbapvi hanu, ze diplôme za Egypte izo. Ba hata, ye mnasi wa Mkomori ola, ze diplôme izo katsotsahwa. Bahi ngamdjoka mtsodo djibwana, no djimana, no djiswafihana, waka wakudja na diplôme, wahundru licence, wahundru attestation, kamrantsi ze ndrongo zinu, ba zo risa. Nyi wandru mlona madhwamana ya wana. Nyi wandru mlona madhwamana ya wandru washe. Mwaro dhwamana malaho. Eitwa biendi. Twahiri Isa, bahati ndjema ngamhubushiriyo, na mpartage video iyo. Mohamed, Momo, Kamal Yusuf, bahati ndjema ngamhubushiriyo, ni mpartage video iyo. Enge, ngamtsaho swamahani kazi yapvo, ba zini hezo tungu, za ndrongo zilo Facebook, ne mafundi wanu wo waili. Ha? Reka wasome Al Azhar, le Caire, yo Egypte, sha ngizo za bure. Ketso ni salama uka wandru wasoma. Nende hali watsiko tsufezi hana Facebook, hama nde hatsusoma. Wandru waili watukufu, wala harumwa famille tukufu, wazalwa harumwa midji mitukufu, zo urisa. Kero si ratsusomeshe Arabu. Imba A B C D raisoma, ngeri lisao kartsumeya. Si ratsomeshe zungu. Tsi haki za ndrongo mwamba we apvo. Bo Fahardine na Yunus Abdul, eni mnuku tsamba modjo modjo wa twabiya mbi na twabiya ikao katsudjiba, mndru yenda asoma pvondze. Mretse Abdul Hakim tranquille. Mretse mdji wa Ikoni tranquille. Mretse mdji Mbeni tranquille. Mtsidje mremanisa. Apvo hata mpaka ndapvo. Ngani mbushiro ni bahati ndjema hairi. Mwarabu Abdu, ngani mbushiro ni partage video iyo. Manga mtabi horo. Nga mtabi horo. Tsi haki za ndrongo zikao. Ndo zilo ne mafundi wanu. Emana mtsori nga mfano. Wahe mafundi wa dini ndi. Hama ndo mafundi watru. Nurdin Mohamed Tawilu. E hali ya djibali yo marengweni, ne ilimu yasoma, mparo mwishe na twabiya djizo. Nurdin wa Tawilu, fundi watru mtukufu, mwana excellent Nurdin, mparo mwone djibali hali iyo, mparo mwone fundi Hasani, hodi madju ya djibali hali iyo, onde hali wandru wasoma. Na mrenge ye ilimu ya fundi watru Nurdin Mohamed Tawilu, e hali ya djibali yo marengweni, ro Warabu, ro Wazungu, ro Wangazidja piya. Ladi hali ya mndru yasoma, ya uka makini, hadjuwa dji exprime hali ya ndrongo wao. Tsanyi mhapvo, nyi mbali mwende mwisomo Egypte, tsidju le Caire, eni mndru kutsamba mnyanya, na mriretse tranquille. Bawo ndo subuti rambe uka wasomo, fundi Hasani, na fundi Nuru wa Tawilu. E hali wa djibali ya comportement o marengweni. Sha tsi ndo djamuni, eni mra tsamba hasomo, ya me